السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہن؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ امید کریسوں دوست احباب سب ٹھیک ٹھاک تندرست ہوسن۔ ماشاءاللہ، اڄ دا پیارا نیو ولاگ کرینے شروع۔ سرائیکی کلچر دی خوبصورتی، پاک ولیج لائف۔ تے ماشاءاللہ ویور، اساں تہاکوں پیارے پیارے سرائیکی کلچر دی وزٹ کروینے ہونے، پیارے پیارے خوبصورت چیزاں ݙکھینے ہونے ہیں۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ تہاکوں زندگی، تہاݙی دعا ہووݨی چاہیدی، تہاکوں زندگی جیسوں تے خوبصورت پیاری پیاری چیزاں ݙکھیندے رہسوں۔ اڄ دا ماشاءاللہ پیارا ولاگ ہے، خوبصورت ݙیکھݨا ہے اور ویڈیو واچ کرݨی ہے، تہاکوں پسند آسی۔ اڄ دا ذکر ہے حضور دی محفل دا۔ اڄ دا محفل میلاد ہے، ساݙے شہر مسجد ہے، مسجد دے وچ محفل میلاد ہے، بڑا پیارا اور خوبصورت ہے۔ ٻہوں وݙے پیر ہوری آندے پین ملتان شریف توں، سید بادشاہ ہن، تہاکوں اڄ دا انہاں دا نعت خوان، نال مولانا صاحب ہن، نعت خوان وی ہوسی، تلاوت وی ہوسی، بڑا پیارا ماحول ہے۔ ساݙے چینل نال جڑے رہو، تہاکوں پیاری پیاری مزیدار اپڈیٹ ݙینے ہیں۔ اور تہاکوں چل کے اساں دا وزٹ کروینے۔ تے ماشاءاللہ اڄ دی ویڈیو تساں ݙیکھݨی ہے، تہاکوں پیاری لڳݨی اور دلاں کوں سکون آوݨے۔ ماشاءاللہ ساݙے چینل نال جڑے رہو، تہاکوں پیارے پیارے۔ لیکن ہاں، چھوٹی جہی ساݙی گزارش ہے، اساں تہاݙے بھرا ہیں، ماڑے جہے بھرا ہیں، چھوٹا جہا ساݙا چینل ہے، ایکوں سبسکرائب کر چھوڑو، فالو کر چھوڑو، بیل آئیکن دا گھنٹی پریس کر چھوڑو، کیونکہ آوݨ والی کوئی ویڈیو ساݙی ہوسی پیاری پیاری سرائیکی کلچر دی خوبصورتی تہاکوں ملدی رہسی نوٹیفیکیشن۔ لیکن ساݙا چینل سبسکرائب کرو اور تہاکوں اڄ ماشاءاللہ پیارا محفل میلاد دا ذکر سݨوینے۔ ہالی اساں کھڑے ہیں، کیا بندے، انشاءاللہ چلدے ہیں، میلاد سݨدے ہیں۔ تساں وی سݨو ساݙے نال، ساݙے اڳے وی دعا کرے، تہاکوں پیارے پیارے اساں ویڈیو ݙیندے رہوں اور انشاءاللہ جڑے رہو ساݙے چینل نال، تہاکوں محفل میلاد دا ذکر سݨوینے ہیں۔ چلو ویور۔ علی دامت برکاتہم العالیہ ان کا استقبال فرما رہے ہیں اور ان کے ساتھ پیرزادہ محترم المقام جناب میاں جہانگیر سلطان بھٹہ صاحب، میرے بڑے بھائی محترم جناب لالا خان عبد الغفور خان مغل صاحب ان کا استقبال کر رہے ہیں۔ سیدی و مرشدی حضرت قبلہ پیر سید مفتی سجاد حسین شاہ صاحب بخاری دامت برکاتہم العالیہ ان کے ساتھ ہیں، اور محترم المقام الحاج الحافظ محترم جناب پیر سید محمد حسنین شاہ صاحب بخاری دامت برکاتہم العالیہ اسٹیج پر جلوہ افروز ہیں۔ تمام حضرات محبت کے ساتھ تشریف رکھیں گے۔ نعرہ بھی سنا دیں گے، نعرۂ تکبیر، نعرہ۔ مل لیندی نہ یوسف نوں۔ سبحان اللہ۔ ہر بندہ نے جڑا جاگدا بیٹھا آکھے سبحان اللہ، آکھے سبحان اللہ، آکھے سبحان اللہ۔ مل لیندی نہ یوسف نوں، یوسف نوں، خود آپ تے وک جاندی، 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 اکھیاں دی وسک لگدی، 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 ٹھنڈ سینیوں پے جاندی۔ مل لیندی نہ یوسف نوں، خود آپ تے وک جاندی، اکھیاں دی وسک لگدی، ٹھنڈ سینیوں پے جاندی۔ میں ول پڑھدا، میں ول پڑھدا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ رحمت بھی انہیں کی ہے۔ یہ دونوں جہاں یارا، جاگیر محمد کی۔ صلی اللہ، سبحان اللہ، صلی اللہ، سبحان اللہ، صلی اللہ، سبحان اللہ۔ بابا دفعہ 144، مہربانی، بیٹھ جائیں۔ اب کسی کو نہ آنے دینا یہاں سے۔ اصل میں، میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، میرے ساتھیو، بات اصل میں یہ ہے، میں کوئی مقرر تو ہوں نہیں، میں ہوں تو ایک مدرس آدمی ہوں۔ بات اسی انداز میں کرتا ہوں، جب درمیان میں کوئی ایسی بات ہوتی ہے تو پھر وہ میرا ربط ٹوٹتا ہے نا، تو پھر میرا مزہ کرکرا ہو جاتا ہے۔ اب ذرا میری بات سن لو، اب میں کہہ رہا ہوں، میری بات سن۔ رب العالمین نے فرمایا، لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم۔ اللہ تعالیٰ نے احسان عظیم فرمایا مومنین پر کہ ان کی جانوں میں سے ایک عظمت والے رسول کو ان میں بھیجا۔ میرے بھائی، دو باتیں ہیں۔ ایک بات یہ ہے، آرائیوں کا جھگڑا ہو جائے، اللہ کرے کبھی نہ ہو۔ میں سمجھانے کی بات کر رہا ہوں، سنانے کی بات ہے۔ اچھا جی، چلو آرائیوں کی بات چھوڑو، ہم اپنی برادری کی بات کریں۔ شاہ صاحب میں کوئی اونچی نیچی کوئی بات ہو جائے خاندان کی۔ اب میں کوئی بندہ بھیج دوں اور بندہ بھی سید بھیج دوں، جاؤ بھائی، جا کے شاہ صاحب کی بات سنو اور پھر بیٹھ کے اس معاملے کو ہم حل کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے؟ میں نے ایک بندہ بھیجا، سیدوں میں بھیجا، سیدوں میں سے بھیجا۔ ٹھیک ہے نا جی؟ دو باتیں ہیں نہیں؟ ایک سیدوں میں بندہ آیا اور سیدوں میں سے آیا۔ دو باتیں ہیں۔ اب رب العالمین نے یہاں پر دونوں باتیں ارشاد فرمائیں، ذرا غور کرو۔ پروردگار فرمائے، لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم۔ لقد من الله، اللہ تعالیٰ نے احسان عظیم فرمایا مومنین پر۔ لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم، جب اللہ نے ان میں بھیجا۔ إذ بعث فيهم رسولا، ایک عظمت والے رسول کو بھیجا۔ من أنفسهم، جو ان کی جانوں میں سے ہے۔ اب ذرا غور کر لو، پیارے بھائی، دو باتیں کہی گئیں کہ مومنین میں بھیجا، مومنین میں سے بھیجا۔ دو باتیں ہیں نہیں؟ مومنین میں بھیجا اور مومنین میں سے بھیجا۔ اب تو تو حضور کے والدین کو مسلمان مومن جانتا نہیں ہے، تو مومنین میں سے کیسے آئے؟ اور غور کریں، تو نے حضور کے والدین کو مومن تو سمجھا نہیں ہے۔ اور اللہ فرماتا ہے، مومنین میں آئے، مومنین میں سے آئے۔ تو پہلے تو یہ غور کرو، میرے آقا کن میں سے آ رہے ہیں؟ حضرت عبداللہ اور حضرت آمنہ سے آ رہے ہیں، نہیں آ رہے؟ رب فرماتا ہے، مومنین میں سے آئے، مومنین میں آئے۔ تو نے حضور کے والدین کریمین کو مومن جانا نہیں، تو اس آیت پر ایمان کیسے رکھتا ہے، یہ تو تو مجھے سمجھا دے نا۔